دیگه که دیگه من چیش به راه تو بودم دیگه، تو گفتم بیا یک. نه بابا! خوب، خوب. دیگه نپیتا کارا دیگه، اما دیگه نکن خیلی، بیا دیگه چاش مگر ساعت مثلا بیه. یعنی که یکی جو مر خیلی یاد کردی، ها؟ تو که چشما منی. ای، خوب جیگرم، خوب قد بالا تو به دلم، خوب میام. کی بیام؟ آی یک من چشما شدم با اشترایی کور شدم، هر دار چشما بودم طرف دیده بیایی. بابا! چی میگی؟ بابا، سی کنی. چی سی کنی؟ پول بدی که من میرم به خیر خیریت. پول بدم که میری؟ آه. کجا می‌بری؟ مایم برم به سرا نوزباد خو، به سرا خوشو خو، به سرا خسر خو. چی بخریدو؟ آه، نوشابه؟ بله. همیتا بخورین دل جگر شما بال بیاره دیگه. چی می؟ یاری دوماد، راست میگیم، کاش که یک تاکسی، یک ریکشای چیزی می‌گرفتین، خیلی سنگینه، شونه شما تا افتاد. سرم درد می‌کنه کو مادر من، آی جان محبوب، دو دست خور بگیر بان سر من. های، دو دست خور بگیره بر نداره. به، که یکی جو نوزباد می. الو جیگر، اشتنی، جان جوری، خیریتی؟ اشتنی جیگرم، کجایی؟ آنی جیگر جو، به سر زمینا پیش همی گوسپندایو. دیگه که دیگه من چیش به راه تو بودم دیگه، تو گفتم بیا یک. نه بابا! خوب، خوب. دیگه نپیتا کارا دیگه، اما دیگه نکن خیلی، بیا دیگه چاش مگر ساعت مثلا بیه. یعنی که یکی جو مر خیلی یاد کردی، ها؟ تو که چشما منی. ای، خوب جیگرم، خوب قد بالا تو به دلم، خوب میام. کی بیام؟ آی یک من چشما شدم با اشترایی کور شدم، هر دار چشما بودم طرف دیده بیایی. چشم جیگر مه، چیز میزی به کار، بیارو؟ هر چی میاری دیگر بیار، گپی نیست با شما، خیلی خودش خود دیگر من تو مایم، چیزی به کار ندارم. خوبه جیگر مه، چشم، فکر کار نداری، همی گوسپندار می‌زنم به سرا، می‌برم به سرا، چی باید می‌خوام میام. خوبه؟ نه نه، سر بیایی، خوبه. خوبه جیگر مه، خوبه، خدا حافظ، بخیر باشی. خدا حافظ. که یکی جو مه مر یاد کرده، میگه جیگر مه وقتی بیا دیگه، چه هفته که بیامدی تا حالی دیگه من تور، لینگ تور به ته سرا خو ندیدم، بیا که مادر مه و پیار مه تور یاد کرده. برو خبری بگیرم دیگه. برو. شمع و چراغا روشن کنیم، امشب عروسی داریم. همسایه ها خبر کنیم، امشب عروسی داریم. الله یار جان خطر داره، جدایی جام نارنجی، گلیم رخسار نارنجی. ناله بی ثمر، ناله بی ثمر داره، جدایی جام نارنجی، گلیم رخسار نارنجی. بابا! آه. بابا، بابا! چی میگی؟ بابا، سی کنی. چی سی کنی؟ پول بدی که من میرم به خیر خیریت. پول بدم که میری؟ آه. کجا می‌بری؟ مایم برم به سرا نوزباد خو، به سرا خوشو خو، به سرا خسر خو. خو چی گپه که باز به سرا خوشو خو میری؟ که او روز رفتی، یه روز هر روز تو بری بزنی چیکار می‌کنی؟ بابا، سی کنی پیار مه، حالی که ما هستم نام خدا سال الان نوزباددار کردیمه. ما دیگه مگری جمعه به جمعه برم به سرا خسر خو، به سرا خوشو خو، به دیدن نامزاد خو. با که میرم هم مگری خودی خو دستاویزی ببرم، دست خالی نبرم. آخه بابا، خیشا ما بیگونه هم، بده دست خالی برم. با همو قوم خیشا اینا بر اینا طعنه میده که دختر خو بدادی به دوماد به سراوردی گوشنی، دوماد شما گوشنیه، شما جمعه که میایه به نوزباد خو یک سر سوزن نمیاره. شما ایتا گپا نداری پیار مه. سیکو. بله. هر روز هر روز نرو. راست میگی. یک هفته برو، یک هفته نرو. راست میگی. یک، دیومی هم اینار به یک چیزی آموخته نکنه که هم هر هفته بری یک چیزی ببری. بابا، خو بده بابا دیگه. کی رفتو، او جمعه پیشتر رفتو، خو با ای جمعه میرم دیگه. خو ای جمعه نرو، جمعه دیگه برو. نمیشه، نه نه، من به شمالی نوزباد مه زنگ زده گفته بیا که تور یاد کردیم، پیار مه قسم داده که دوماد ما به هر رقم میشه، گفته ورده بگو هر رقم میشه بیایه، به خونه ما بیایه که ور یاد کردیم. خو میری دست خالی برو، چیزی نبر. نه دیگه بابا، بده دیگه پین میری دیگه پین خودی بابا ما و شما. چنده بدم؟ بدیم هرچی میدیم دیگه دوش بلگه گلی. از ما و شما که ای گپا نیه، بده کنی. 30 روپیه تیاره؟ اوی که پوری، 30 روپیه چهار تا سقیچ نمیدن که بخوری. آنی هم 100 روپیه بگیر. دیگه خیلی خیلی نباید. بدیم شما دیگه. بدیم بابا یک صدی دیگه. آنی هم 150 روپیه. بابا، ای صدی کرایه نمیشه. ای 50 روپیه ما چی بخرم؟ بدین شما بابا. اون خو هم 150 روپیه. همونار هم بدین، هرچی هسته بدین. اینا ما به کار دارم. آنی هم 20 روپیه دیگه، یا 170 روپیه بس. بابا، شما همین به بچه خو پول میدین، به مردم بیگونه که نمیدین. بگی دیگه، آنی دیگه 1 روپیه نمیدم. 190 روپیه تو به ای وقت از ما بستوندی. خیلی بابا. سیکو. میگم یک کار دیگه کو. نصفر ای هفته ببر، باز نصفر ای هفته دیگه نی، هفته دیگه که رفتی ببر. خوبه چشم. خوبه. خدا حافظ بابا، شبا نمیام، خوبه، روشم نمیام. خو برو، خوش آمدی. سلام هم بگی. چی شو؟ هم پولار ببردی. بابا! بابا! عروس شما رو ندارو چند شوی بیارو. نی. هتل یا رستورانتی برو همینجا. یک روز بس که پس بیا دیگه. یاد نکردیم عروس خو. نه، نه، برو. اما من نبایم بابا. مایوم. خب پرگار عروس خورم خاطر ما بسته باشی. باله برو باز میمونی میگیریم، برو. ای بابا، ای بابا. روز زمستون سیکاتو میمون، ما خود خور نما، ما از خود خو بیزارم، این آمده که ما میمون دعوت میکنم. برو پشت کار خو. مونده شدم. با پیدا که سرا خسر مینام دوره. گردن ما بند باشه خیلی دیره. جور باشن، جور باشن، دوماد نورالله. چطوری، خیریت، جوری؟ چی احوال داری؟ خیری، کجا میبری؟ فضل خدا دام غنی، ما برو به سرا خسر خو. به سرا خسر خو نوشابه میبری؟ چی ببرم؟ میوه دونه، میوه تازه، میوه خشک، پلاستیکا مگر پر باشه حاله. برفتم خیلی میوه دونه خوبی نبودی که کخ کخ بود. بعد اینایی که خراب شده بود، کخ زده بود. من نخریدم، گفتم باز باید همی نوشابه خوشتر بری، نوشابه خریدم. همی شهر میوه برداشته، یک جا خرابه، دیگه جا که خوبه. نورالله بیچاره هم به نظرم از دوماد خیری ندید. یک نوشابه 30، 40 روپیه قیمتنه، تو همی بسته 17 روپیه بزدی و بکندی، 30، 40 روپیه به خونه خسر خو میبری. همیر هم نبر برار، اینا به نوشابه عادت ندارن، معده اینا تعجب میکنه. های های، های های، یعنی گپار به من نمیزدین، به ته گوش من میزدین. دوماد نورالله، دوماد تازه نداره، اشته نداره، همه دوماد بیتر میبینه نورالله. این باز غیر از من دختر نورالله گسونه. برارمه، شما شکم سیر خو گپ میزنید، نوشابه، برفتو که میوه بخرو، میوه خرابای بید، من به 45 به نوشابه خریدم. میگم، میگه نورالله طالع داره، این سر کله رنگ برنگی تو که من میبینم، این سر کله سر خسر آمدنه. این مدل لس آنجلسی کاکا، هم رنگ تو باشه آدم، کدوم دور معلوم میشه. برو برو آدم تو به من طعنه میدی به رختا برمی. کلاکش و بغا مایکش بوزم میمانه. با تو حال بابا ساعت کله ما با سر کله لس آنجلسی. قیافه تو هم آقا گنبدا خونه قدیمی میمونه، تو به من طعنه میدی. به تنور کدو دختر خور. برو رمضان جون، برو، برو آرام، برو شکم گشنه خو سیر کو برو. کی عروسی خو میکنی؟ بخیر، از خوشی، انشاءالله دو سه روزی که آقا قیامت میشه. میگم 2 سال میشه، اون روز بچی نورالله رو بدیدم شام بعده، میگم چند سال میشه دوماد تو نامزاد داره؟ میگه 2 سال میشه دوماد من نامزاد داره. به 2 سال 30,000 روپیه پول داده، حساب کردیم روز 7 روپیه افتاده. صحیحه برارم. اثر نام اضافه بیشتر ته به نیت ما نیه. گردن ما بند باشه، مالی موشا خونی ما گشنگی دومیرو. خوبه ما داریم بیاریم به نورالله بدیم. ما خود خو ایتنی حیرون خود خونم، سرگردون تو. راست میگی، راست میگی. کار دنیا خودی خو چی خواه بود؟ همون چیزی که شما ببرین، شما ما چی ببرین؟ دو پا، دو پا درستر میری. عقل کمال. عقل کمال بخوردی، تنه خو کلون کردی. برو کاکا برا کار خو، هچه کم سه خو گپ میزنی. تلی او تو نگاه کو بغا میشو که به دم گو قصه بیا کخ زده. نیم ساعت گردن ما بر باشه برای نیم ساعت. یا الله. سلام علیکم. اشتری خوشی، خیری، سلامتی. چیون داری، احوال داری، خیریتی. شکر. کجا بخیر؟ همین قلم چهار ما هم ببرم به تب باغچی خو، اینا تازن و واسه سوش چرا به سرا شما؟ هستم، میمونا به خونه هم نون خوردیم. چری ته دیر آمده شما دوماد؟ نه بابا. ما نون خوردیم. برفته بیدوم به خرید. دیگه نمیشد دست خرید یا برفتم خرید کردم دیگه. خوب، چی بخریدین؟ چی بخریدم؟ نوشابه؟ بله. همی تا بخورین، دل جگر شما بال بیاره، دیگه چی می؟ خوشش بیره. دمی بوده اگر دهن تو بند باشه، اگه لنگ تو دروغ بگه. دمی بوده من بیایم به سرا شما، وقتی من دوماد شما شدم. خدا به شما میده دوماد ماشاءالله سلالای سیر خوردی نظر بلندی داده که بله به تمام این شرق و غرب افغانستان نیه. هسته. یاری دوماد راست میگین. کاش که یک تاکسی، یک ریکشای چیزی میگرفتین. خیلی سنگینه، شونه شما ته افتاد دوماد. نه، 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 من به خرماستون بیام، با خرماش کمی گوشنه بودم. گفتم نمیتونه راه بره، نه، اردوی بر سر خور بسته کدوم بیام. خاطر میگم خیلی سنگینه اینا. نه، سبوک خوبه دیگه، صحیحه. من میرم به سرا میرم. برو بریم به سرا، بریم دوماد. یالا، یه نوشابه بخوری. برو بریم، شما بریم بخورین. خود نامزاد خو، من اینا رو ببرم بشونم با من میام. خاطر، با نگی که همه بخوردی. نه، با هم نگاه داریم آخه، اینا خیلیه، ما اینا 6 ماه بخوریم بسه. راست میگی برو جو، شما به سالا ما هم خیلی نمیبینی. چی راست میگین دوماد، راست میگین. بریم به خونه، بریم. چی بیارده دوماد من، میگه دستاویز آوردم، اشته دستاویزی، آخر نوشابه. بابا، به کجایین شما بابا؟ گفتیم قلمچار بیار بابا، تو متا باغچه شما نبودی. 2 ساعت تیر ما منتظر تو بودم، دیدم نامدی، مامون رحمت بیام، گفت ببریم قلمچار تا باغچه، مالی یک سید بکن تا باغچه مامون رحمت. شما به کار مردم چی کار دارین بابا؟ بریم همین نوالچه ها خود ما بشونیم زیدیم. یه وادری غم نداره، مشکل نیه. خب کجا میری؟ میری به خونه میری؟ بریم به خونه میرم، ما دوماد نکجیر همالی بیام. خب. ها، دستاویز هم به شما بیارد بابا. نه بابا. یک نوشابه آورد، اشتی آورده. یک نوشابه. کمر به درد نباره. نه، بزی گفتم یک تاکسی ریکشای به خو میگرفتی که اینا خیلیه دوماد. میگه نه تیاره، میگه تاماسون خودی خر خو بیام. به دل خو گفتم اگه همی همسایه ببینن که دوماد ما خودی خر خو میایه، آبرو حیثیت ما میره ته از این منطقه بابا. همسایه ها چی میگی؟ تنها لکی خودی همین نوشابه به خونه نره، به پیش همین خاله تو، همین دخترها خاله تو، چی به ما میمونه؟ پاک اینا همه گی ننگه، اینا همه گی به خواهر تو، اینا هم طعنه میدن. چیکار کنم؟ من اگه روز اول بفهمیدی که اینا همیته مردمی هن، مثلا خودی اینا خیشی نمیکردم، میته لاف زدن، آخر اینا همیته بدر شدن. دوماد ما خوبه کمی بابا. پیاری و خودی مادری و خیلی آدم سختی هم. او اته مشتونا نمیچکه. از همین سختی به خود زندگی تیار کردن، من نمی‌دونم که سخت باشم. ما شما هم از بس سختی کنه که به خود زندگی تیار کنه. برو جر و بحث فایده نداره که مال تازه مال تا بده که سلام بگم. فایده نداره. برو به سر عکسه کار خدا اشته دومادی داده به ما بابا. نصیب همی بوده دیگه. خدا به مردم هم دوماد داده، به ما هم دوماد داده.